Daa ŋanŋmu. Yiisa dii biak n paak. Ki titukaanu yudamm tikir a bin la baa saa boon Yiisa biaŋinba. Ki Sintaanii kɔɔ Judas, 12 na yenɔ, ki u mar sann tee Iskariot. U din lor nan saakab a wun pii Yiisa baruk. Yiisa din fiir Jerusalem saan Olives jɔɔr paak yenmiaru. I mei man ki lin te ki i daa kɔɔ jinjammii ni. Judas Iskariot din kɔi Yiisa ki gaar salinpeena 30 kɔɔe. Yiisa din mi nan yoo nba ki u saa kpo nisaarik biit paak na nakina. Li paak ki u miar Yennu. N Baa, li-i tee ki a loon, fan nyinn n biak na ni. Ŋaan ŋaant li-i tee a loon, ŋaan daa tee n yar. Li yooe ki malaka nyi yendɔuŋ ni ki baar sommɔ. Ki u tontoŋ tan nyi naan nan sakaame nyi ki toot tiŋ ni na. Bee ki i dɔɔ gɔɔnti? Fiit man, ki i mei man ki lin te ki i daa kɔɔ jinjammii ni. Judas. A ji mɔ mɔɔtiwe ki nyin Nisaarik Bik poori? Chanbaa, ti kɔn nan jikii? Baat na, sootɔ man. Nana jaŋ na. Ak nong. I baar nan banjai nan gbiani ki li naan nin tee doyeeruku. Daar kur n tuu be nani jiantu diiuk ni, ŋaan ki i ki bikin a yin soorimi. Ŋaan i yooe na ki i saa tun, yoo nba ki bunbɔŋ ni yiikoo tuun. Sootɔ man. Buntir, ŋmee faani? Buntir wunba ya wun faana. Nyikin, nyikin. Mi-i yet, baat nanɔ titukaanu boor. Yiisa. Jiantu titukaanu saakab taan a bin boi Yiisa buboit. Betirit, fine tee Masia na-a? Mi-i beta, a kan teenin yada. Ŋaan mi-i mun boi-a buboit, a pɔŋ kan sak jiinin. Ŋaan laa nyi dinna saa, Nisaarik Bik tee wun kar Yabint Yennu niidiitu po. Fine yen tee Yennu Bija na-a? Fine yaa n tee. Ŋmee tena li yiiko ki u yeen nna? Ti mɔŋ gbat waa yaa linba wa. Timm saa jii-u saan Pailat boore. Saant. Ŋanne ki bi jii-u saan nanɔ Pontius Pailat boor, niitoona mɔŋ nba gar Rom diara kur, ki u te ki bi kpii niib tusa tusa kuun daat paak. Ŋaan ki a loon bee sanyɔk niŋ nna yoo na? Ti soor jɔɔ na ki u biir ti niibe. U te ki kpikpiruk baar jiantu diiuk daak ni. U tum ŋannu sii tee bee? Ko n tɔ sar. N ki la maa saa biir jɔɔ na linba paaki. Li kaa paak. Ti la ki u mɔk biit, ki beer niib a bi daa pa lampo ki teen gomna, ki want nan ŋɔɔe tee Masia na, a kpanbar. Bati? Fi tee Juu teeb bati? Nan faa yaa na. U piin Galilii wa ki mɔtana ki u be nna. Galilii ni-i? Jɔɔ na tee Galilii nirɔe-e? Li-i tee nna, ti saa tur Herod n tun u toonn. U daa be Jerusalem nna, nna kaa? Saantɔ Herod boor. Sin lanii nee ki Yiisa len dii biaki? U din ki tun biit, ŋaan ki bi kpii-u nan laa pɔŋ din yet na.